Hmuntin um zumtu nu le pa, u le nau, nan zaten kan Bawipa Jesuh Khrih hminin cibai ka lo buk. Hi video ah hin Jesuh sanlai ih Palestine ram ih an inn sah dan pianhmang ziangvekin inn an rak sak timi kha kan zoh tlang ding. Hi sanlai ih an inn sah dan hi tui kan san ih inn sah dan thaw cun a dang aw zet. Ziangahtile tulai san ih inn sahnak ih hmanrua kan hmanmi vek kha an rak hmang ve lo. Hi video ih a tumtahmi cu Bible kan siar tikah ziangtivekin inn an rak sak timi kha ol-ai tein kan mitthlam ah a cuang ding ih cumi cun kan theihnak kha a tikau vivo ding. Hi ka channel ih tumtahmi cu kawhhran thuanthu kan theih ṭul emem mi pawl le thuanthu dangdang kan nunnak ih kan zir thei dingmi tete, thil dangdang thuṭha ṭha run tisuah thei ding kha tumtahmi a si. Curuangah in rak subscribe sak dingah ka lo sawm. Voikhat te na rak hmehmi khan thazaang le phurnak tampi in pe a si. Sile kan thupi ah kan lut mai ding. A hmaisa bik ah Filistin ram ih inn an rak sah dan hi a tlangpi in lungto hin an sak. Ziangahtile lungto pawl cu olsam te ih an ngah theimi a si ih a man khal a ol, a hnget khal a hnget ih rinsan a um zet. Inn kau deuh an sah tikah a hnget khauh sinsinnak dingah lungto kha thuah hnih sah rori in an thuah ih cutin an sak. Cule lungto te deuh pawl kha lungto tum deuh pawl ih karlak ah an ther cih ṭheu ih innsung lam in mawi zet le ngil zet in an zutmam sal ṭheu. Inn lenglam hi cu zutmam ti um lem lo. Jordan phairawn kiangkap ahcun ciarbek ih tuahmi tlakrawh thawn an sak tlangpi. Ziangahtile ciarbek kha olsam tein an ngah thei ve thung ih an hrangah thil remcang tak a si. Ciarbek tlakrawh an tuah dan hi cangpawl le ciarbek kha an rawi ih nasa takin ke ih an an pal hnuah an cil ciamco hnuah pian nei dingin an tuah ih cule nisa ah an pho. Cuticun a ro ngah hnuah inn sahnak ah an hmang ṭheu. Tulai vek ih meisa ih rawh ti vek kha an nei lem lo. Nisa ih emro kha an ring top mai. Curuangah kum a hung rei deuh ih ruah ih a toih tam deuh tikah a lenglam phar pawl cu zoh an mawi lo duh zet. Meisa ih ruah canmi a si lo tikah ruah ih horhnak hnuhma hmuh ding a um. Inn an sak tik ih a tlun khuh an tuah dan kha kan vun zoh sal ding. Hi sanlai ah hin an inn tlun khuh ah hin rangva ti vek an rak hmang ve lo. An inn tlun khuh ih an hmanmi pawl cu a hmaisa bik ahcun thingtluan kha khatlam le khatlam ah an khang ih cumi parah hrampi si lo le cangpawl an khuh bet. Cumi tlunah ciarbek in a netnak ah an khuh sal ih rual tein an zutmam sal. Hi an inn tlun tuah dan kan theihnak hin mizengpa Jesuh hnenah an rak zawn ih mipi an tam tuk ruangah Jesuh an tong thei lo ih diphun an dohnak thu kha in fiangter ding tiah ka zum. Cule cui an inn tlun cu tiṭhepṭhi tein thingin an kulh thluh. Ziangahtile mi pakhat cangsual ih a tlak lonak ding hrangah an tuahmi a si. Danpek Salnak bung 22 cang 8 lam khalah khan hitin a rak sim: Inn thar na sak tikah na diphun ri in kulh aw. Diphun in mi pakhatkhat a tlak ih a thih khal a si le mawh na phur lo ding, tiah a ti. Cuvek ih an sah ruangah an inn tlun ahcun thil tamtak an tuah thei phah. Ṭhalcaan a hung ti ih ruahti a kan deuh tikah zan ah ihnak ah tla an hmang ṭangkai zet. Voihnih khat nupa an tuah awk caan ah pa bik in nu bik ih phunzai a ngai paih lo caan khalah rolnak ah an hmang ih cunah an it hat lanta men ṭheu. Thufim 21:9 sungah a phunzai ringringmi nupi thawn Innpi sung ih um hnakin inn luang lukel kawm te ih um a ṭha sawn. A si taktak men ding a zum um. Cule pahnihnak ahcun fang le thingthei rah phoralnak khalah an hmang. Ziangahtile ni a ngah ṭha zet ih olsam tein an thil phomi kha a ro hngal mai. Cule pathumnak ahcun thlacamnak le Pathian thawi pawlkomawknak khalah an hmang ṭheu. Tirhthlah bung 10 cang 9 le 15 lam kan zoh asile Piter in inn tlunah thla a cam ih langnak a hmuhnak kha kan hmu thei. Palinak ahcun thu an rel khawm tik khalah an hmang ṭheu thotho. Ziangahtile hmun fianrial vek ih a va cang tikah kiangkap hnaihnoknak khal a um lo ih thu ṭha tein cui hmun ahcun an rel tlang thei a si. Cule an pindan le an innsung umtudan kha kan vun zoh sal ta ke. Khuitawk hmun le ziangvek caan khalah milian le farah kan danglamnak hi cu a um ringring ve ko. Hi sanlai ih farah deuh pawl cun inn an sak tikah pindan a hran tein an nei lem lo. Milian deuh an si le pindan tam deuh an nei thei. Farah deuh pawl cun zial ṭhaṭha hman an nei lo. Leivok khak tein an khuasa men ṭheu. Culai ah milian deuh pawl cun zial phah ding ṭhaṭha an nei ve thung. Kan rel zo bangin mifarah pawl cun pindan a hran tein an neih lo tikah mileng khaan, ihnak khaan, rawlsuannak ti pawl kha a cem aw thluh mai. Zan an it tik khalah hmunkhat ah an it tlang thluh. Innsang nupa kha pawn sir veve ah an it ih cutin an fale pawl cu nu le pa ih karlak ah an it ve thung. Himi hin Luk bung 11 cang 8, cang 5 sung ih Jesuh ih tahṭhimnak a relmi kan siar tikah tampi kan fiang phah ding ka zum. Cu pawl cu an rum umtudan pawl cu si mai sehla a netabik ah sangkate le sangkapi an tuahdan ziangtivek in a um timi kha kan vun zoh sal ning ke. A tlangpi thu in inn an sah tikah tulai san thawn bang lo takin sangkate pakhat ti vek fang an tuah ṭheu. A tam lam in pahnih ti vek. Curuangah an innsung nitleu luhnak a um lo ih an innsung cu a thim memmem ṭheu. Curuangah sun khalah mei-inn van caan an nei phah ṭheu. Jesuh in Luk bung 15 cang 8 ih tangka hlo tahṭhimnak a pekmi kha kan hmu thei. Jesuh in nunau pakhat in tangka fang hra nei sehla fang khat a thlau ahcun ziang a tuah ding? Mei-inn vang tahratin a inn kha a phiat ding ih a hmuhsal lai hlan lo hawl ding a ti, a timi kha kan hmu thei. Cule an sangkate hi lamzin lam an hoihter. Rukru le suamhmang in olsam te ih an innsung an luh thei lonak dingah sangkate hi phar ihsin sang deuh ah an tuah ih a kalhnak khal ṭha ngaingai in an tuah. Thing in an tuah ih cuticun hngetkhauh zetin an kalh ta ṭheu. Sangkapi hi cu zing ni a suah ihsin, zanlam ni a tlak tiang nitleu an innsung ih a luh theinak dingah an ong ringring ṭheu. Ni a tlak tikah sangka an khar ih mei-inn an vang. Zan an it tikah zanvar tein mei-inn an vang ringring. Hi sanlai ahcun mei-inn an rak hmang ṭheu ih mei-inn van ding nei lo pawl hi cu mirethei tawpkhawk ti ih an rak ruahmi a si. Hi muah hi tuiṭum ih ka run tisuah theimi cu a si. A rak ngaitu nan zate parah ka lungawi. Hmailam ah video dang thawn kan tong aw leh sal ding. Like le subscribe kha hngilh lo tein an rak bawm ning ka lo sawm.